El cáncer de próstata en la mayoría de los casos no presenta síntomas. Todos los hombres a partir de la edad de los 50 años deben realizarse las pruebas tamizajes para cáncer de próstata con el examen PSA, antígeno prostático en sangre. Si el valor sale alterado o si antes de los 50 años presenta disminución del calibre de la orina, impotencia sexual, dolor lumbar, infección urinarias frecuentes, debe remitirse con el urólogo para realizar otros estudios como biopsia de próstata. La detención temprana permitirá definir un tratamiento oportuno. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü cáncer de próstata münakat joutkat waneepia nanain na tooloyuukanairua eekai nalatüin naya suulia poloo, suulia 50 juya. Tü naa'inrüin wane'ewai sukua wane analiraa süpüla sütüjaainjatüin aa'u tü cáncer de próstata münakat nanain, sünülia PSA, antígeno prostático jünain isha malu'ut. Eerü shiirakana tia müin, müinka sülatüle otta nnojorüle pansaain tü examenkat nümüin wane wayuu sünain 50 o 50 juya, matsüinre tü nüshiirakat otta süchikchire nüshiira waneepia otta müsia aire nüsa, aire jala nünain yaa otta müsia joole nüpüla infección nüshiira'ase waneepia. Tü arütwa o'unamaateechi nünainmüin chi e'reje'erüin nünain chi urólogokai süpüla sütüjaainjatüin aa'u wane'ewai sukua aa'injatüin wane biopsia nümüin sünain tü próstatakat süpüla jüntünüin aa'u maalü suulia mayeinjain nia sütüma tü wanülüükat, lotoi sukuaippa nüpüla.